Nyob zoo, nyob zoo rau cov niam cov txiv, nrog rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum Facebook no dua thiab. Ntawm no kuv yog Nkauj Suab xeem Yaj ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev kho mob tshuaj ntsuab. Yog koj los pom kuv daim video no lawm, pab kuv like kuv share mus rau koj tus Facebook. Hnub no kuv Nkauj Suab yuav los tham txog me ntsis ntawm peb tus tshuaj pos lis tis ntawm no ces nws muaj txiaj ntsim thiab nws pab tau pes tsawg yam kab mob nyob rau hauv peb lub nrog cev no na. Xws li peb tus tshuaj pos lis tis nej pom kuv muab coj los tso ntawm kuv xub ntiag no, tus tshuaj ntawm no nws xam maj pab tau 36 yam kab mob nyob hauv peb lub nrog cev xws li mob mab lees cancer, qhov noj ntshav, tsis hais mob qhov noj ntshav nyob rau koj lub nrog cev sab hauv los yog hais tias mob rau cev nqaij daim tawv sab nraum no, xws li mob rau hauv koj lub hlwb los yog hauv koj lub caj dab, hauv koj caj pas, thiab hauv poj niam lub tsev me nyuam. Peb tus tshuaj ntawm no nws yog ib tug kua dej kua tshuaj, nws xam maj los pab los kho los tua kom koj qhov mob ntawd zoo tu qab tau. Thiab tsis tas li ntawd, peb tus tshuaj pos lis tis ntawm no nws xam maj pab tau tus tib neeg mob siab khov, daim siab o, mob tus pos, muaj dej txheem dej ntau ntau los rau lub plab, ua rau lub plab o o zais zais zoo li tus poj niam muaj ib plab me nyuam. Peb Hmoob los yog tias cov laus kheev hu hais tias mob plab zag no na. Qhov tseeb thiab qhov teeb meem yog tshwm sim los ntawm nws daim siab thiab nws tus pos muaj dej thiab o txheem dej muaj mab lees nyob rau hauv lawm. Thiab tsis tas li ntawd, peb tus tshuaj no tseem pab kho tau tus tib neeg mob raum tuag lim ntshav. Tus tib neeg mob raum yuav muaj a kas, nws ib ce no phob phob vog, yog hais tias koj muab koj tej tes no roj mus nyem koj ib qho nqaij qhov twg ces nws yuav hmlo ntev ntev mas rov qab su tuaj, thiab yuav dim zis heev heev, tso zis tas li, tso zis tuab tuab tas li na, thiab yuav ua rau qhov muag plooj plooj dab dab ntseg tsis muaj zog. Ntawm no nws yog tus a kas mob raum tuag lim ntshav. Thiab peb tus kua dej kua tshuaj pos lis tis ntawm no nws muaj peev xwm pab tau tus tib neeg mob ntshav siab ntshav qab zib. Peb lub nrog cev no yog hais tias thaum mob ntshav qab zib ntau lawm yog peb tsis kho, peb tos kom mob loj loj peb mam li kho, thaum ntawd cov ntshav qab zib yuav nkag thoob plaws peb ib ce. Tab sis yog hais tias cov ntshav qab zib ntawd nkag mus ntau rau qhov twg ces yuav ua rau peb qhov nqaij ntawd lwj tau na. Xws li yog hais tias cov ntshav qab zib ntawd nkag mus ntau rau koj cov paj hlwb, yuav noj koj lub paj hlwb, yuav ua rau koj puas, thiab yuav ua rau koj ua ib tug neeg tsis meej pem tau thiab. Ho yog hais tias nws nkag rau koj lub qhov muag ne, yuav ua rau yus lub qhov muag dig tsis pom kev tau thiab. Nws nkag rau yam tes yam taw los yog tias yus tej tes tej taw ne, xam maj noj peb tej nqaij kom lwj tu tsheej ya los kuj muaj thiab na. Nyob hauv peb tsev tshuaj no tseem muaj coob leej coob tus cov thij tias mob ntshav qab zib lawv tuaj kho, tu tsheej ya tes los muaj, tu tsheej ya taw lawm los muaj, tab sis lawv kuj txiav txim siab los noj peb cov tshuaj no kuj xam maj kho tau lawv qhov mob ntawd zoo tu qab lawm thiab. Yog hnub no tsoom niam tsoom txiv nej leej twg tab tom ntsib qhov teeb meem mob ntshav qab zib los txhob ua siab deb thiab txhob tag kev cia siab. Txawm hais tias nyob rau hoo mom loj thaj mom lawv tsis xam maj pib puas tau, tab sis txhob tag kev cia siab, tseem tshuav peb cov kua dej kua tshuaj tseem yuav pab tau rau nej na. Tsis hais mob kab phob los yog tias mob ncauj plab, mob plab kem, peb muaj tus kua dej kua tshuaj los yog peb tus tshuaj pos lis tis nej pom kuv tso ntawm no nws yeej pab tau tib si nawb. Thiab los rau ntawm peb poj niam mob tsev me nyuam, mob peb lub tsev tub, tsev me nyuam to, tsev me nyuam poob qis, los rau ntawm peb poj niam coj khaub ncaws dawb khaus tsw ntxhiab tsw phem, xoo pob nqaij hlav rau teb chaws mos, muaj cov kua dawb dawb ntws tawm hauv los, ntws ntub mus txij li cas ces nws yuav khaus xoo pob mus txij li ntawd. Peb tus kua dej kua tshuaj pos lis tis nej pom nyob rau ntawm no nws xam maj kho tau zoo tu qab los lawm coob leej coob tus na. Yog kab mob lwm lwm yam nyob rau hauv koj lub nrog cev, peb tus kua dej kua tshuaj ntawm no nws muaj peev xwm pab tau txhua yam mob nyob hauv koj lub nrog cev na. Tsis hais kab mob sib kis, noom nais theb, noom nais thiam, hom kai, syphilis, xwb las, peb tus kua dej kua tshuaj pos lis tis ntawm no nws pab tau tib si. Yog hnub no nej leej twg muaj npa nham los ntsib qhov teeb meem muaj mob nyob rau yus lub nrog cev, txhob ua siab deb, txhob tag kev cia siab. Yog hoo mom lawv tsis xam maj kho tau lawm, nco qab ntsoov kuv Nkauj Suab lub npe los yog hais tias peb lub tsev kho mob tshuaj ntsuab no peb tseem muaj cov kua dej kua tshuaj yuav los pab tau peb tsev neeg Hmoob kom zoo tu qab tau na. Yog hais tias nej xav tau tshuaj kev pab nco ntsoov kuv Nkauj Suab tus npawb xov tooj 02022465965. Zoo siab xa peb cov tshuaj los mus pab los mus kho rau nej na. Ua tsaug ntau.